Abeipa Biehrai Pathaihpa reina nata nathliena hnei ei sih la. Korinthi mo chy hnohta Lôchapâ Pawla châ paphaopa sâ nona, bo 4, châ 18 charie. Hmo hmô theipa zy he moh leipa ta, hmo hmô thei leipa zy cha tlao moh tlao pi ta, hmo hmô theipa zy he buakha leipa châta châ ta, hmo hmô thei leipa zy deikua cha chhâzaw châta châ tlao ta. He Biehrai bo heta cha heta, hmo hmô theipa zy cha buakha châta ta a châzie maniah chho ta. Cha hawhpa zy liata palôh pachhô leipa ta, chhâzaw a dai awpa hmo zy liata palôh pachhô awpa ta maniah a chho. Hmô theipa khizaw hmo zy cha buakha châta deita châ ta, rei a daihpa hmo y vei. Châ no ta thlahpa hmo zy deikua cha chhâzaw châta a châzie maniah a chho. Eima hmo a tyhpa zy vâta, eima hmô theipa rakha liata eima hmo a tyhpa zy vâta, palôh pachâ thlâh ha leipa ta, eima hmô thei leipa lâ liata Khazohpa bietaihpa nata hmo chhuahpa zy liata hnabeiseihpa ta, thlahpa hmo zy liata palôh pachhô awpa ta, he Biehrai bo heta cha heta maniah a pachupa a châ. Abeipa ta a bie byhnâ pie mawh sy. Amen.